Radio San Gabriel Digital. Radio San Gabriel wakicht'aniwa. Anat'aw, anat'aw. Yatiyawinaka, yatiyawinaka. Provincianakasata, El Alto markata, taqpach Bolivia markasata, ukhamarak anqax markanakata. ¿Qué tal? ¿Cómo le va? Tengan ustedes muy buenos días. Bienvenido a todos los fanáticos del deporte y bienvenido a los que nos escuchan a través de nuestras redes sociales. Kamisaki sasinsa arunt'asirakiñäni, munat markachirinaka. Un fin de semana de largo sasinsa ukhamata, jichhaxa phuqt'awiraktana. Jichhürusti kunüruxarakisa, jichhüruxa martes 8 de agosto. Kimsaqallqu urunakawa makipt'awayxaraki aka llumpaqa phaxsita. Ukhamatwa samart'awinakampisa makipt'awiraktan, munat markachirinaka. Jisa, ukhamata kunjamakisa qamart'awiraktanxa. Yaqhip markachirinakasti jan pachanikiwa yasta makipt'awipxarakpachata. Yaqhipanakasti inasa uta tuqinakansa winkurt'awipxarakpachata, yaqhipanakasti cancha tuqinakaruwa sarant'awipxarakpachata. Ukhamatwa aka urunakaxa makipt'awipxarakpachata, kunatixa sábado y domingo, uka urunakasti yasta anatt'awinakampipuniwa sarant'añ yatiraktanxa aka wayn tawaqunakaxa. Janich ukhamakix, jisa, ukhamatwa yasta anatt'awinakampixa sarant'añ yatiraktanxa. Taqi chiqanwa ukhama yasta yaqhip waynanakax anatt'irix sarant'apxarakix. Provincias tuqinakas ukhampacharakiwa, kunatixa khitinakasa yasta akaxa provincias tuqinakan jakasipxarakixa, waynuchunaka, jisa, khaysas provincias tuqinakanxa, kunatix jupanakaxa anatt'iri sarant'apxarakix. Kunaymani akaxa municipios uksa tuqinakanwa mä jach'a campeonato relámpago ukanakasa utjarakix. Uka anatt'awinakampiwa sarant'añ yatiraktanxa. Aka urunakanxa, akasti yasta Virgen de las Nieves uka urunaka amt'kasinxa, phunchhawinakaw utjawirakïna. Jisa, uksa tuqinakansti anatt'awinakampiwa qallant'añ yatiraktanxa, kunaymani akasti municipios uksa tuqinakana. Jisa, mä campeonato relámpago ukasa utt'ayapxarak, uka anatt'awinakampiwa sarant'añ yatiraktan. Ukhamakiwa aka urunakanxa makipt'ayapxarakpachatax, wali askirakiwa uksa tuqitxa mä fiesta deportiva. Ukatxa yasta juk'amtarxa tuqirusti yasta akasti phunchhawinakaw utjarakixa. Jisa, ukanakampiwa makipt'añ yatiraktan. Anatt'aw tuqitxa ch'amañcht'akipuniñäni wayn tawaqunakar. Jupanakasti yasta mä qhipürusa mä jach'a anatt'ir ukhamsa tukurakispawa. Jisa, uksa tuqit jisk'atpacha akaxa ch'amañcht'arakiñäni, akasti campeonatos saraksnawa, campeonato sub 15, sub 13, aka sub 10, uksa tuqit wakicht'araksna. Jisa, khitinakasa akax mallkus ukhamäpta, jumanakax yasta jilïr irptirinaka, jumanakaw khaysa provincias tuqinakan wakicht'apxañapa. Jisa, kunatixa akax jisk'atpacha ch'amañcht'aña wakisirakispawa. Ukhamata mä qhipürusa yasta cancha tuqinakansa yasta jach'anakaru tukurakispaxa. Uksa tuqit walja uñakipt'añarakispawa. Jisa, manq'a tuqitsa ukhamaraki. Yasta ch'ullqhanchir manq'anakun manq'atasirakiñäni. Jisa, waynanakar akax jisk'alatpacha. Jisa, akaxa yasta jiwas achuwisa, ukanakwa manq'asiñarakiñaspa. Kunatixa janikirakiw aksa tuqinsa akaxa químicamente ukhamakiwa puquyatäxarakix. Jisa, janich ukhamakix, munat markachirinaka. Jisa, uksa tuqitsa yasta wawanakaru ch'amañcht'apuniñäni, muxsa achunaksa yasta churapuniñäni. Ukhamampiwa juk'ampi ch'amañcharaksna anatt'aw tuqiruxa. Jisa, ukanakampi sarant'araksna, munat markachirinaka. Ukhamasti yasta aka mayampi purt'anitaskaraki Deportivo Aymara wakichäwimpi. Jisa, sapürunjama ukhamata purt'anitaskaraki, de lunes a viernes, jisa. Jichhürux yasta, jichhüru martes urutwa qallant'awirakiñäni, qharüru, jurpüru, ukhamata, yasta sapürunjama yasta mist'aniskarakiñäni. Kunanakatsa arust'it'awirakiñäni taqi, akasti fútbol, akaxa liga fútbol profesional uksa tuqista, jan ukasti aka provincias tuqinakatsa. Yaqhip markachirinak aksa tuqiru yasta akaxa, kunanakas utjaskarakitaq, kunanakatsa yat'anipxasma. Jisa, kunanakas utjaraki anat'aw tuqitxa. Jisa, a ver, inacha jutirinakansa khaysa provincias tuqinakar mist'awraksna, kunjamakisa anat'aw tuqitxa. Uksa tuqit ch'amañcht'ataskiti, janikirakicha. Uksa tuqinta, uksa tuqinakatsa uñt'araksna. Kunjamakisa anat'aw tuqitxa, ch'amañcht'ataskaraki taqi kunankampisa, inasa jutirinakansa mist'awrakchiñani. Ukhamasti ichhapucha qallant'arakiñan akasti Deportivo Aymara wakichäwimpi. Jichhürusti kunanakatsa aruskipt'awrakiñanak munat markachirinaka. Aruskipt'awrakiñaniw akaxa Liga Fútbol Profesional. Jisa uksa tuqit punwa, yasta wali jak'ata uñch'ukitaskaraki. Kunjamakisa akaxa anat'aw tuqita sarant'askapxarakixa. Taqi ukanakata kunatixa pasiri semananxa, akaxa Copa Libertadores uksa tuqitwa utjawirakina, wali kusisiñarakina kunatix Bolívar ukasti, atipt'awirakiw munat markachi. Wali askiraki uksa tuqitxa kunatixa, akaxa más representación aka Bolivia markasat sarant'askaraki. A nivel taqpachan akaxa, akasti Copa Libertadores uksankirinakasti, anat'apxaraki kunaymani países uksankirinaka. Uksa tuqitwa uñacht'apxarakix, kunatixa akaxa, janikiraki Bolivia markasaxa, yasta akaxa cuartos de final, akasti semifinal, ukaruxa purt'irikit sasinsa yaqhipanakasapxaraki. Jisa, uksa tuqitsa uñakipt'askapxaraki, inacha ichhaxa purt'awirakini, jutiri akasti chhururakiwan anat'awayxarakinixa akaxa Bolívar, jisa, Atlético Paranaense, jisa, ukampirakiw jaqt'atawirakini. La vuelta saraksna kunatixa, nayrïri anat'awinakanxa akaxa Bolívar juparakiw katuqt'awiraki akaxa Atlético Paranaense uka tamaruxa. Jichhasti kunjamakis anat'awirakini, uksa tuqitsa yasta yatxataskarakiñaw qharür jurpurusa. Munat markachirinaka. Jichhasti, yatxatakipuniñan akasti khitinakasa anat'apxaraki pasiri viernes ukurutwa, anat'awinakanxa sarant'apxarakixa akaxa, jornada 22 ukanxakiraktan munat markachirinaka. Akasti anat'awirakiw akaxa, pasiri viernes, jisa, pasiri viernes ukurunsti anat'awirakixa Universitario de Vinto, jisa, Universitario de Vinto, ukarakiw anat'awiraki akasti Libertad Gran Mamoré, jisa. Uksa tuqinsti akaxa, Universitario khaysa Cochabamba, uksa tuqinwa anat'awipxaraki, Libertad Gran Mamoré ukasti kunjamakisa anat'awiraki. Uksa tuqitxa ist'awirakiñani, arunt'awirakiñanisa jilata Grover, juparuraki akhamata ist'awirakiñani. Muy bien, el inicio de la fecha número 22 en el partido en el Félix Capriles de Cochabamba. Comenzaban las primeras acciones, la llegada del Fútbol Club Universitario, el despeje de Rodríguez, la carambola y la reacción oportuna en el salvataje perfecto de Marcos Daniel Vaca, evitando la caída de su portería. Ya comenzaba a proyectarse el arquero como figura del compromiso. Aquí la perfección en el centro del capitán y comandante Raúl Castro para suspender el ingreso magnífico y definición adecuada de Víctor Alonso Ábrego. Cabezazo libre del delantero y el 1-0. Muy bien, ojitos abiertos y claros para el remate de Ábrego. Pelota parada, Castro en el centro y la de Encinas mientras estaba en la cancha. Y otra vez Marcos Daniel Vaca evitando la caída de su portería. Gran intervención del arquero. Finalizan los primeros 45 minutos. Ya terminada la primera parte, en el segundo tiempo, el cambio de actitud, esto de Libertad Gran Mamoré, que cambiaba totalmente la historia del compromiso. Lo de Telles por el sector derecho, la velocidad de Maquenlo, el centro hacia atrás y la precisión para definir de Pedro Maximiliano Lemos, decretando así la paridad en el minuto 4 del segundo tiempo. Buena llegada, la pausa, ahí está el amague, pasa de largo Olivares y se duerme la defensa, pero muy atento Lemos para determinar el 1-1. Aquí de las más claras, otra vez Víctor Alonso Ábrego y otra vez Marco Daniel Vaca en extraordinaria intervención. Pelotazo en profundidad, la corrida de Mendoza, el paraguayo que le pega un poco mordido, el zurdazo y la pelota que se va del marco de Olivares. Era la fórmula del contragolpe, aprovechando los espacios de un equipo que estaba volcado hacia adelante. Aquí va a haber el chequeo y se va a anular el gol porque los delanteros volvían. Ahí está, evidente posición adelantada. Y el gol no aumentaba. Va a terminar el partido. Aquí es la revisión. Dice que, por supuesto, terminando el compromiso, va a haber la expulsión de Pablo Maximiliano Lemos, un hombre menos en el equipo beniano, y va a terminar en igualdad, 1-1 en el partido. Ukhamata anat'awinakanxa sarant'apxarakta. Uksa tuqinsa janikirakiwa khitisa atipt'asiwikit, jumanakax uñt'apxaraktawa. Jisa akaxa Universitario de Vinto ukasti janiw atipt'awiñ atiwikita akaxa Libertad Gran Mamoré uka tamarux. Kunatixa mayakama golantasipxarakta. Jisa. Ukhamata akaxa Libertad Gran Mamoré ukasti como visitante mä punto apst'awirakixa. Wali askiraki uksa tuqitxa, pero Universitario de Vinto ukasti qhipartatakiwa uñjasxaraki munat markachirinaka. Ukxarusti akaxa pasiri sábado ukansti anat'awinakanxa sarant'askakinwa. Khitirakisa anat'awirakix, jisa jumanakax uñt'apxarakpachätawa, akasti conjunto Bolívar, jisa juparakiw anat'awiraki, akasti conjunto Blooming uka t'aqampiraki. Uka tamampiwa anat'awipxaraki. Kunjamakisa uksa tuqitxa anat'awinakampixa sarant'awipxaraki, kunatixa fue un aplastante sarakiwa. Jisa walja golanakjamaki jaquntawxarakitayna, uksa tuqitsi yasta uñt'awirakiw akaxa, jilata Grover, jupampiraki ichhaxa, chikacht'asirakiñäni. Muy bien, ahí veíamos la foto de posteridad del Bolívar, como también a su barra, a su hinchada, y ahí vemos a Blooming posando también para la foto. Y comienza el partido. Va jugando Jairo Quinteros, que se la pasa para Villarroel, y Villarroel que se ingresa hasta el centro del campo. Pase para Algarañaz. Algarañaz que filtra para Bruno Savio. Y golazo, golazo de derecha para Bruno Savio, que deja el marcador 1 a 0 para Bolívar. El portero que se lamenta, pase de Villarroel para Algarañaz, y Algarañaz que se la filtra para Bruno Savio, y un Bruno Savio que remata con esa exquisitez para marcar el 1 a 1 momentáneo de la goleada. Se iban al descanso, un Blooming que se iba en desventaja y Bolívar que no tendría más oportunidades y llegaría al segundo tiempo con esta jugada de Algarañaz, que haría rebote, que recupera a Bruno Savio, y Bruno Savio de primera para el 2 a 0 para el Bolívar. Ahí sumaría su segundo tanto del partido con esa definición de primer toque del brasileño. Luego tenemos esta jugada de Sagredo, Sagredo que filtra para Algarañaz, Algarañaz que intenta, rebote en el portero y otra vez recupera Bruno Savio para darle al ángulo y gol. Hat-trick de Bruno Savio, tres goles para Bolívar en el partido y ya parecía goleada el encuentro, que ya se ponía a favor de la Academia Celeste. Pero Bolívar no estaría satisfecho porque 2 minutos después tendría esta jugada tuya, mía, entre volante y extremo, pase de Villarroel para Algarañaz, y Algarañaz que prueba de media distancia con la zurda y mete el 4 a 0. Menudo golazo, menuda goleada le estaba encajando el Bolívar a Blooming en el Hernando Siles. Ahí podemos ver la repetición y el remate de Carmelo Algarañaz. Lindo gol de zurda, lindo remate de media distancia que definía el 4 a 0. Pero Blooming, que no se quedaría con los brazos cruzados, tendría este pase bombeado de Rodríguez y golazo de Fernando Arismendi, que marcaba el gol de descuento con gran categoría. Ahí vemos el pase filtrado de Fernández, bombeado, dirigido, la bajaba Arismendi, y Arismendi que controlaba hasta llegar al portero, encaraba y remataba por encima del arquero. Qué golazo, qué bonito gol de Blooming. Después tendríamos al minuto 82 esta situación de tiro libre, donde mandaría el centro al área y no se definiría si era golazo de Ferreira o autogol de Romero, pero tras ver la repetición se vería que Romero encajaba el balón a la portería, al parecer era con la mano, pero a pesar de ello el gol se convalidaría y dejaría el 5 a 1 a favor de Bolívar. Ya en el minuto 90 tendríamos esta jugada de Durán Zavala, fuerte hacia abajo, y expulsión para el jugador de Blooming. Pero parecía que el partido se acababa, pero llegaría esta jugada. Ramiro Vaca para Patito Rodríguez. Patito Rodríguez que la duerme y de media distancia, remate y gol para dejar el encuentro 6 para Bolívar, 1 para Blooming, en el Hernando Siles de la ciudad de La Paz. Ukhamata, anat'awinakanxa sarant'awayapxaraki khaysa Chukiyawu manqha markan. Bolívar venció 6 a 1 a Blooming en el Estadio Hernando Siles por la jornada 22, Primera División de Bolivia. El encuentro fue dominado de inicio a fin por la Academia, aunque solo pudo anotar un gol en el primer tiempo. Nayrïr t'aqankasinxa mayïrikiw jaqunt'arakitayna, khitirakisa akaxa gol jaqunt'arakixa, jumanakax uñt'awapxaraktaw, akasti el brasileño Bruno Savio fue la gran figura con un hat-trick sarakiw, a dos de sus tantos fueron parte de la lluvia de goles. Walja golanaka yasta media docena saraksnaw munat markachirinaka. La lluvia de goles en el segundo de tiempo, Blooming no se recuperó tras el segundo gol y ya perdió 4 a 0 en menos de 9 minutos del segundo tiempo. El equipo de Carlos Bustos se complica en la parte baja de la tabla de posición. Kunatixa akaxa pasirinakanxa Blooming ukasti, anat'aw tuqitxa janikiw sumanjama anatkarakiti. Jisa inasa yasta akaxa descenso ukansa jikxataskarakchini. Kunakikani jutirinakanwa uksa tuqinakatsa yatxataskarakiñani, jichhaxa yasta walpuni akaxa Bolívar ukasti, yasta suxta gola jaquntaraki. Pero Blooming ukasti maywa jupaxa jaquntarakixa. Ukhamatwa anat'awinakampixa sarant'awayxapxaraki munat markachirinaka. Ukhamakiwa yatisiraki khaysa akasti fútbol, akasti división profesional uksa tuqitxa munat markachirinaka. Ukxarusti anat'awinakampixa sarant'askakïnwa. Khaysa Potosí uksa tuqinsti ukhamarakiw utjarakïna anat'awi. Uksa tuqinsti ukhamarakiw gol ukanakasa utjarakïna. Walja gol jaquntasipxaraki munat markachirinaka. A ver, kunjamakisa anat'awiraki aksa tuqitxa yasta uñt'irakistaniw akaxa, jilata Grover, jupankarakiwa. Bien, el conjunto de Vaca Díez, que por primera vez llegaba Víctor Agustín Ugarte para enfrentarse al cuadro de Nacional Potosí, y la primera chance llegaba en esta manera, el cabezazo de Tommy Tobar, la buena respuesta de Israel Peña, pero el rebote lo cabecea Martín Prost tras el cabezazo de Tobar. En realidad, ahí vemos cómo cabecea el colombiano y el argentino aprovecha el remate para el rebote y abrir el marcador temprano al minuto 5, nada más empezar. Otra vez llegaba desde la banda con Núñez y el que terminaba cometiendo el penal era Misael Monteiro, que despejaba, pero aquí colocaba mal la cabeza, el balón encontraba su mano, claro penal, y el penal lo convertía en gol, quién más sino Tommy Tobar. De esa manera estirando también las cifras goleadoras para él en el torneo, 12.º gol en el campeonato. Cuando parecía que sería todo fácil para el cuadro de Nacional, llegaría el descuento por intermedio de este autogol de Óscar Áñez. Al minuto 25 se reducían las distancias y con algunos balones filtrados y ocasiones, Vaca Díez mostraba que quizá podía hacer daño. Daño que no llegaría por ese lado en la segunda mitad, sino por el lado de Martín Prost, que fue el que inició ya en la segunda parte, tuvo dos chances y en la segunda terminó ampliando el marcador al minuto 55. El pase de quién más, Maxi Núñez, por eso el abrazo con uno de los líderes en asistencia para el campeonato. Otra vez Maxi Núñez con el centro y esta vez el que llegaba era Luis Aníbal Torrico al minuto 59 para seguir sumando cifras al marcador, estirar distancias y darle local que rompía así una racha de cuatro partidos sin victoria. Tobar con la asistencia, el rebote, Joel Fernández que alcanza a despejar y Martín Prost marcando el hat-trick, llegando a los 15 goles en el torneo, igualando a Dorny Romero, primer hat-trick con la camiseta de Nacional Potosí, tercero en el fútbol boliviano, y después de cabeza llegará el gol que iría a cerrar la cuenta goleadora por intermedio de Tommy Tobar, con su doblete, goleada y tres puntos importantes para Nacional Potosí. Ukhamatwa anatt'awinakampixa sarant'axapxaraki. Luego de cuatro partidos, regresó a la senda de la victoria y ahora es segundo del todos contra todos. Jisa, akax pusi anatt'awinakansti aynacht'atawa jikxatt'asirakïn akasti Nacional Potosí ukaxa. Jichhasti akaxa Nacional Potosí ukasti conjunto de Vaca Díez ukaruwa atipt'awiraki. Akaxsti como de local Nacional Potosí ukaxa sarant'awirakix. Suxta gol khakhantawirakis sasnawa, jan ukasti jaquntawirakis. Ukhamatwa akaxa Vaca Díez ukaruxa atipt'awiraki, munat markachi. Vaca Díez ukasti aynacht'ataw, munat markachirinaka. Inasa jichha maraxa, yasta descenso directo, jan ukasti descenso indirecto, ukanakampisa sarant'arakchini. Kunatixa tabla de posición ukansti aynachankarakiwa. Janiwa mistkiti yasta pasirinakatpachwa, jupaxa aynacht'awinakampixa sarant'askaraki, munat markachirinaka. Los potosinos mantienen el sueño de salir campeón. Jupanakaw campeón ukham título jikxatt'añ munapxarakixa. Por primera vez en el fútbol boliviano. El triunfo de este sábado lo ubicó en el segundo lugar de la tabla de posiciones con 39 unidades. Ukhanïxarakiwa akax pasirinakansti, janikirakiwa atipt'awi atiwïkarakiti. Ukat jichhaxa, yasta akax conjunto Vaca Díez ukarusti atipt'awiraki. Ukatxa nayrankaskarakiwa. Janikirakiwa jikxatkarakiti akax conjunto gualdinegro ukatamaraw. Gualdinegro ukasti yasta mäkirakiwa nayraru sarant'askaraki. Ukhamata taqpacha akasti tamanakasti wakist'asipkaraki anatt'aw tuqitxa. El trámite del juego en el primer tiempo fue parejo en ocasiones de peligro, la diferencia se marcó a favor del local por la eficacia de los talentos de Tommy Tobar, ukakipkaraki Martín Prost. Jisa, uka anatt'irinakaw wali askinjama anatt'awayapxaraki, munat markachirinaka. Ukhamakiwa yatisiraki khaysa akasti fútbol profesional uksa tuqitxa, munat markachirinaka. Ukhamawa akürunakanxa mäkipt'awayapxaraki anatt'aw tuqitxa. Walja markachirinakawa sarant'awayapxarakpachata kunaymani akasti estadio uksa tuqinakaruxa uñt'añataki. Utjarakistuwa fanáticos del deporte. Jisa, walja markachirinakawa yasta uñt'añ munapxaraktanxa anatt'irinakaruxa. Yaqhipanakasti yasta cancha tuqir mant'añ munapxaraktanxa. Takintakispa sasinsa. Jisa, yasta jasakiraki uñt'añaxa. Akham anatt'aspa, ukham anatt'aspa sasinxa. Jisa, pero may canchar mant'ataxti, janikiraki jumas takintxarakismati. Jisa, ukhamawa. Jisa, akax cancha tuqinsti may canchar mant'asmasti, yasta, jani kawksarus takt'añs atiwikarakismati. Ukatwa yaqhipanakas sapxixa, may canchar mant'asma ukax kamachasmas, sasinsa. Jisa, se ve en la cancha, sasinsa yaqhipanakas sapxarakix. Yasta uñt'añax jasakiya. Jisa, jumaxa jasaki uñt'arakta, akham nalurt'irit sasinsa. Jisa, niw ukaxa ukhamäkarakiti, niw jasakiti cancha tuqinxa. Anatt'irinakax yaqhipanakaxa arch'uksuta ukhama uñjasipxaraki, yasta, nervioso ukhama uñjt'asipxaraki, jani anatt'aw tuqita, yasta, sumanjama anatt'añ atiwayxapxarakita. Ukhamakiwa cancha tuqinxa mäkiptarakix, munat markachirinaka. Ukhamakiwa jichhüruxa, yasta, yatxatt'awiraktanxa, yasta, akasti khitinakasa anatt'awikapki pasiri viernes, uka kipkaraki sábado, ukürunaka. Ukxarusti yasta jutiri wakichäwinwa, yaqha, akasti yaqha tamanakatsa yatxatt'askarakiñäni, kunatixa pachaw purt'anxaraki, kamachkarakiñäni, mä qhawkak'atanaksa ukhamata jichhüruxa chikancht'asiskaraktana, yasta kunanakasa mäkipt'askaraki anatt'aw tuqitxa, uksa tuqinakatsa yatxatt'askaraktana. Ukhamakiw jichhüruxa chikancht'asiwiraktana mä qhawkak'atanaksa. Jisa, wali askirakiw uksa tuqinakatsa, yasta, yatxatt'añaxa. Jisa, yaqhip markachirinakaxa uksa tuqitsa walpuni yatxatt'añ munapxaraktanxa. Khitinakasa nayrankapxaraki, khitinakasa aynacht'atapxi, taqi ukanakata, munat markachirinaka. Ukhamasti, nampisti akakamawa chikancht'asiwraktana, akaruwa aka wakichaw jayt'arakiñan. Ukhamasti nampisti jutir wakichawkamakipanayan. Ukhamaw yatiniwayapxsma jutir wakichawkama. Radio San Gabriel Digital. Radio San Gabriel Digital. Radio San Gabriel wakicht'aniwa. Anat'aw, anat'aw. Yatiyawinaka, yatiyawinaka. Provincianakasata, El Alto markata, taqpach Bolivia markasata, ukhamarak anqax markanakata. ¿Qué tal? ¿Cómo le va? Tengan ustedes muy buenos días. Bienvenido a todos los fanáticos del deporte y bienvenido a los que nos escuchan a través de nuestras redes sociales. Kamisaki sasinsa arunt'asirakiñäni, munat markachirinaka. Un fin de semana de largo sasinsa ukhamata jichhaxa phuqt'awiraktana. Jichhürusti kunüruxarakisa, jichhüruxa martes 8 de agosto. Kimsaqallqu urunakawa makipt'awayxaraki aka llumpaqa phaxsita. Ukhamatwa samart'awinakampisa makipt'awiraktan, munat markachirinaka. Jisa, ukhamata kunjamakisa qamart'awiraktanxa. Yaqhip markachirinakasti jan pachanikiwa yasta makipt'awipxarakpachata. Yaqhipanakasti inasa uta tuqinakansa winkurt'awipxarakpachata, yaqhipanakasti cancha tuqinakaruwa sarant'awipxarakpachata. Ukhamatwa aka urunakaxa makipt'awipxarakpachata, kunatixa sábado y domingo, uk urunakasti yasta anatt'awinakampipuniwa sarant'añ yatiraktanxa aka wayn tawaqunakaxa. Nichukhamaki jisa, ukhamatwa yasta anatt'awinakampixa sarant'añ yatiraktanxa. Taqi chaqanwa ukhama yasta yaqhip waynanakax anatt'irix sarant'apxarakix. Provincias tuqinakas ukhampacharakiwa, kunatixa khitinakasa yasta akaxa provincias tuqinakan jakasipxarakixa, waynuchunaka, jisa, khaysas provincias tuqinakanxa, kunatix jupanakaxa anatt'iri sarant'awapxarakix. Kunaymani akaxa municipios uksa tuqinakanwa mä jach'a campeonato relámpago ukanakasa utjarakix. Uka anatt'awinakampiwa sarant'añ yatiraktanxa. Aka urunakanxa, akasti hasta Virgen de las Nieves uk urunaka amt'kasinxa, phunchhawinaka utjawirakïna. Jisa, uksa tuqinakansti anatt'awinakampiwa qallant'añ yatiraktanxa kunaymani akasti municipios uksa tuqinakana. Jisa, mä campeonato relámpago ukasa utt'ayapxaraki, uka anatt'awinakampiwa sarant'añ yatiraktan. Ukhamakiwa aka urunakanxa makipt'ayapxarakpachatax, wali askirakiwa uksa tuqit.